Одул чуульдьии. Көдиэл таат йукунумиэ. Иркидьэ чумуткин йоҕомуллэ, лэҥдуольдэ, иркин шахалаадиэ айаайльэл чуулэ нугут. Таат таҥ чуул лэгут йубугэллэ йахлугудэ кэбэйльэл, тудэ лахидиисьэгэлэ таҥ чуул йөмгэдиисьэпки йөмгэштэллэ. Йуөм: ньаасьэдин иркин көдиэлэк хони. Таҥ көдиэл мони: «Көнмэ шахалэ, тэт хадуҥгэ таатмиэ омосьэ чуулэк нуммэк?» «Көнмэ, тэт аай таатмиэ чуул нуктэмэк, — мони шахалэ. Тэт лахидиисьэ йалҕил пролубэгэ шиншайк». Таат титтэл таҥ пролубэҥин кэбэйҥи. Көдиэл тудэ лахидиисьэгэлэ таҥ пролубэ молҕин шиншайм, мит шахалэ тудэгэлэ кисьнум: «Иись тэт лахидиисьэ таа мойк. Пукэльуотэй, тэт нугул чаайуотуотэй. Чомоҕотэ икльуотэй, тэт нугул ниҥгуотэй». Көдиэл модот миэдэй, угуйэллаҥи кудэй, пэн подьоҕась. Көдиэл тудэ лахидиисьэгэлэ аасьиидин льэнуй, лорхайм аасьиидин. Йархат тоттуульэл лахидиисьэги. Таҥ лаҥдэн йододьубэлэк шубэжиэльэл. Көдиэл тудэл мони: «Йододьубэ, йододьубэ, мэт лахидиисьэ нэжик». «Мэт уорпэҥин лэгулэк аҥсьиимэ, хайин мэт аай тэт лахидиисьэ нэжитэмэ?» Таат горнатаалэк таҥ лаҥдэт шубэжэл. Көдиэл тудэллаҥи йуөдась мондэ: «Горнатаа, мэт лахидиисьэ нэжик». «Мэт эл нэжитэйэ, омдуйэ, уорпэҥин лэгулэк аҥсьиимэ». Таат мондэллэ мит горнатаа молдо лахилги подьоҕай. Таат таҥ лаҥдэн шөльбулэк шубэжэл. Көдиэл тудэгэлэ ньиэм, мони: «Шөльбул, шөльбул, тиҥидэ хон, мэт лахидиисьэ нэжик». «Уорпэҥин лэгулэк аҥсьиимэ». Нижэй шөльбул, таат йахлугудэ амлась. Таат энди көдиэл архаа йукуодьэ йукунумиэк шубэжэл пукэльэгэн. «Йукунумиэ, — тудин ньаасьэдайт мони көдиэл, — мэт лахидиисьэ нэжик». Таҥ йукунумиэ иркин иҥдьиигэлэ нэжим. Таат энди иркин пулундиэ тоукэлэ хони. Таҥ көдиэлгэлэ йуөм, тамунҥин айаадэллэ мит тудэ миидьиигэт пугэжэсь. Мит көдиэл тиннаҕат, тиннаҕат тудэ лахидиисьэгэлэ таҥдиэт шашаҕадайм. Таҥ йукунумиэгэлэ миндэллэ тудэ унэмэҥин шиншайм. Таат шэйрэсь. Таат чугэгэн хонут көдиэл шоҥбэндьэ толовгэлэ нугум, тамунгэлэ куддэллэ тудэ унэмэгэт таҥ йукунумиэгэлэ аасьиим, чуул будиэ пөниидэллэ мони: «Ма, лэҥдэк, йукунумиэ, тии тэт нумэ аадэллэ модок». Таат тудэл аам, таҥ йукунумиэҥин пасиибэ палашуолгэн монут.